Waama diggoona beetote hoogatno ade dabbichinawot, Kafi Televizhinoche gooroch qannit hanenawon yecha giddit. Hanenawon yabebe Tsiyoon Taaddile yago giddimtaane, noona tokkito shiyo ciiroch bedda yaagibot. And shaqqoona kotet hanenawaano beshemona. Kemecho tuneba, kemecho shaxikkon imona eche qoco kuppe qaawo mottunon Bongi kateme qeejje gamye koore kexo aarichite. Gamye koore kexo kateme daqqoch beet ikkikke qixee qoccech macce kuxinawoch aarichiyon immite. Mihiret Maam. Bongi kateme qeejje gamye koore kexo kateme daqqoch beet ikkikke qixee qoccech macce kuxinawoch haarichiyon immito tunemona. Eb haariche immixooboch dane qeche ibbaaton geddit Bongi kateme hille kantibenona gamye koore kechi wuleno Doono Firew Abbebi haaricho qaawet indenabon bo biritocha shaxikkona yeshebet irton tache monegeta gabo yesha qannito tunon biritone. Giixe shafrona yeshebet irton shaahennona biiche mone it Doono Firew Abbebi qixee qoccechino waane bekkebet irton ciinni mono shafeta qannitone tone. Dabbim goorocho eb haaricho koore kexona qoccech macce kuxowaan bekkebet yeshon kuppiyemmone tone. Koore kexoche haariche sanadon giddit Genne Tikikkile Maammi boqoodona. Eb haaricho qaawiyan iritoche qoccibet macce kuxon kichoch heenecho tunon biritone. Shaxikkona giixebet na'o sheeron oogim qixee qoccechon halloch daggimmo tunono biritone. Ebo mono qixee qoccechoch wurona wuttona amon bisha beto gaato sanado kaamona bekkimmo tunono Genne Tikikkil biritone. Haarichon qoodet giixechino, ebo mi haarichon giixechona koore kexoch daggoch gaawe yeshon hallimmo tunon biritete. Bongi katemen wochi uumiyoch yecheti yamo bi daqdaqqona riportona giddeta Kafugu dende qeejjechinona moosho beeqqim kuxinawona qoppo giite. Giit qoppona Bongi katemon wochi uumiyoch giibeet shuurarona daacho kobere womo gettete. Habtaam Woldesillaasechi daakkishe qobete. Bongi katemon wochi uumiyoch gamne yamo yesha uumiye shuuraro giibe yago arche. Ebina andi gooroch Bongin wochi uumiyoch kaacalli moosho tunon yechiti yaabechinawona macce kuxo uumiye toommoch yitti kaame beemmo arche. Ebintimo tuniyona Bongin wochi uumiyoch yame gawaato beeti daqqo riportona giddeta deeqe jechino qoppetino tunemmona, bo qoppocha Bongin uumiyo kaacalli moosho tunoni biriyona maccona taatona kocona, weedicona Bongi katemoni uumiyoch shuuno qaawihe iitone inde qeejjechino. Gawaatenaon maci qoppetino tunemmona, ebi qoppochena ubbe dubbi raqqona, yama gawaatetinao beetinnona bono gawaatono gaminona qoppete. Bare katemo allone, no hin macco, no ciinnemmona, hin guudo beet macco, dubbiyo bedda beet macco, xuggo bedda beet macco, no kice maachi beet bedda, no shiisho beddana. No kateme, no bare kateme allotu non. Bare katemona Toophiyoch bi beddem gommon shalligoona, gijjecho gijjoona, shalligecho shalligoona, bi daggammun ebich bulliyona macce kuxxitis bituno no ciinna beto. Bonge wochi uumiyona tokki yeshaqqina, macco getti beeti ibaato wodda kaalloni hini mace beeti gijjo, ame toommoche bihechi beeto, shawoch be shuune beeti shuuraro bekkatache i beeti qoono macco waane tii beeto tunoni goro gorona, gii beeti xooboche qoppe bene ibaato, ebi shalligo tatone macco tijji beeto i beeti shalligo no tokki yesho qaawehe, gijjo mace beete, gijjo mace to yare gijjo amoche bi gii beeto, ameshe shuunon bi shuuna beeto, i beeti shuunon are qopponi no yichato gub, andi katin goro yach, andi yaabachinawochi shaddo giito gub bekkebe shuun andi macce kuxxitinona shuunochi gimu shuunone shuune be yagito. Bongin uumiyo no goge shalligo tuniyane no teeto. Ebin uumiyoch no geddet shuuraro no dubbe daqqona. Bulla qeppechi baarechino qoodetete. Ebichi kaattoona, bi daqdaqqona Bongin uumibone beet shalligo wodde xoobe no halletete. Eb halle xooboona, Bongin degoch shiichi i no dubbiyo. Gaawot kaattoona gawaatit moyino beetete. Shaahiyoch dojjechi noon tookki, desh gochi qeechi noon tookki. Bulla qoodecho getet noon tookka. Bongi nooch inde ikke katemene, eb katemen illa uumiyo qaawe beeti no gedde xooboona. No yamoche, and beet daqqoona, gaawo kaattoona gawaatiya degoche no shuurara beto, ando bekket kaattoona naach qoppet qoppiyoona, no ciinnemona, gawaati daqqoch dubbe daqqoona, no degget dege no beetete, eb dege no wotta shiichi ando Dabbiyo qaawihe beeti kaatto yechane anaach no xoobone no shaaddiya beeto. I katamoon wochi umiye ajandooni timmotoni yoonane anaache xoobooch no danato. Ebi xoobooni no kottammona pirojekte kooro kechi wulleno doono Akiliili shekkona bo gidditi mooyoni woddoni ciinnaa diganaton. Ebiyoona yaw ubbe dubbiyechi daqqoona bi bedditi daqqoon gamiye kice hinnoona umiye daqqo wotta alla kice beeti gijjo amooche biihechi beeto i beeti mooyo macco anaa yuboono giddaa beeti shalligooch gabini biriyoon immiti sanadoone giddato. Ebi sanadoono xephotu ni yoona. No dubbe daqqoona wottande no beeti daqqo beeti bara dubbe na'ooche ame daqqoochane beeto beeto no ciinnato tunone. Ande tune gaata maaco kuxa shuuniyemmo tunoono gettichi kaameti kaattoona dane beet iritee na'o beeto tune gaatona ebicho meqqeqqoona shuuno qaawiheete. Gommo no ciinnemmona farje ikko bi tunat qoodooch, entin katamaw bi tunat qoodooch, bi killile katamittino wotta bi echa beet mooyon ceechi ina wonde gattaa beet umi wonde ana no kame bare katamoocho no macco budde shuune ano gommo no bishishooch qachi ina diccaabe bi hami gaata bare katamoon tookki wodaaddareebe. Maach beet katamoon inkwan tookki bi wodaaddareem gommone no shalligaa beeto getone. Ebich mangisto maaco kutti ina bullin kici bi hammitooch wuxxeto no ciinnemmoon. Gijjecho be gijjoona, ariyecho ariyoona. Dagga bulla kice ano hami gaata no katame bare katamoochu mo bi diccacham gommo aallone. Wondi riportoochi giddatoomona indi katame daggoochi yaabechina'ochi gijjoona boono kexoonon no qophato gubbi 49 miliyoona besha gijjoone no qoccato. Daakkono andi hanaachi tiiji no qoccemmi gijje na'o beeteete. Ebi gijjo no qoccatoye gubbi, ebi gijjo qoccati yaabe na'on kere booto imone wodda kaallon, wodda shuunon geechi beebi yagito. Ebi keremo shuune imooch, boote imooch gabini shuuraaro geddaabe hin shabaattooch aro zamache shuunooche no yagito. Ebi booton gabino na danaton. Ebi cheetimoona gijjo no qoccatina'ona, batti no qoccemmina'on tookki gena bullon ceeni xeppe umiyo, gommo, mabraatoona, aacoona beeti xaa'ooch ebi macco gimoono qaawihe, wohoocha amoono hakkaachone, ebeeti wodda shalligoti tiiji beetina'o tunati qoodooch, ebini ceechi beet xaa'ono no danati qoodooch, andi hini xoobo no ciitto gub, ebi no maccooch, ebi umiyena boonati beetina'och, kere booto imoona, ebi xaa'on, ini daggi katame umiyon kotooch qaawit investimentooch beshiyooch ooga shuuraaro yechaqqanani hin xooboon na bi qoppeto gubbi shuunooch gimooch no tiyaa beeto geton. Boongin wochi umiye kijechino tuneti doono Asres Asfayi, dabbiyoono no aadoona tookki bo gedditi yagoona Boongin wochi umiyooch yecheti kaattoona waati daacho gaawe daqqoochi beemone malletoona, konaakketiyoona bi gatti gattoona, Boongin umiyooch kupphe shuuraare gedo qaawiheitone. Dabbiyoono ubbe dubbiye macco tunaba yaabechina'o, Boongin wochi umiyooch yecheti kaattoona gawaatooch shuuraare gedo qaawihe getoono ba wocho beshiitone. Shami Qannaye kexo xeppe umiyon macce iibariyoona ceechooch Catti dubbe katame umiyoona konstrakshine koore kexo beechina'ona tookki iyaatiyoon geddite. Catti dubbe Shami Qannaye katamo bi neexatooche kotti beet phiroona 2016 maarenatti 6 agene shuune gawaate riportoona waam koonje katte tommooch sanado koore kechi wulleenona giddata iyaatiyo giite. Katamo taachi amon gaacciye getto tuniyanon, katamech amo shuunetote immona degenona ubbi beyechina'o katame diccoch bi henon keyo uyemmo tunon katame uumiyona konstrakshine koore kechi wulleeno doono Worqu Gabayyi shalligichitone. Wulleeno daakkona shami katamon ciinoch macacikitina mashaamiti ebommono xeppe uumiyona ceennet tuniyoch macco degon gedo qaawihe itone. Xooboch katame beyechina'o showe geenena'ona gibeneni hena'o ebommono gurmaashena'o danetete getona hanon qannaye shakkito Dubbe taate danemooshe koore kexone. Bare haanoch no beshemmona. Awuraaddi katame qeejje pooliso bi geddit afaafikke boshona gutte F1 kishe bombona hukkon halloch yechet hiya keejje hume biro daneto tunon katame qeejje poolise hajji yechino hille inspekter Abaate Gaari biritone. Hajji yechino bo biritommon kuphetto sheeraalli itte eddon yechi shuuraare beeto tunon macce kuxina'o immit qihona dabbon gedona sheere tommooch heechiyo hakkeeto tunone boo gettito. Phuuqeeto biibee mixa'o deechi dubbiye malligaawi xuggosh tunon birit poolise hajji yechino shaahe hukkoon halloch herechem kuxina'on ciinim macco diggittine kuxina'och qihon imona bi iibaariyemmoch echetone. Ciirocheno ebi sheeraalli shuunon ciinona qihon shakkit macce kuxina'och katame qeejje poolise koore kechi shigona boo gallaton gidditone getona qihon kichito Awuraaddi katame qeejje taate danemooshe koore kexone. Katamena'ochi xallittine quyoch ubbe macco qoodiyecho tuno qaawihe in gettete. Qaabaab gime Tophiye maccena'ochi woraafe katame uumiyona konstrakshine beero katame xallittinon quye shafiron Bongi katamocha kottite. Woraafe taate danemooshe koore kexoche danet hanon Saamu'el Qoccite. Katamena'ochi xallittinoon kottiye shafiroch danet woraafe katame uumiyona konstrakshine beere wulleeno injineer Yemaataalem Chekkol gettitommon Bongi katamoch kottet katame xallittine quye shafiro woraafoch beet katamena'on beemoch mashaamito tuniyoch gaba kottetone itone. Katamena'ochi xallittinoon quye shuunoch ubbe katame maccena'o boono qoodon boono kechemmocho echetone. Ebi kitaamite xallittine quye pirogiraamo xallittine shappooche waabet biyena'on wushoch gaaccimmo tunon ubbe taate gorena'ona maccena'o boono kitaamitocheti 50 meetire wohoch beddaha beet kitaamite xallittinon quye wullittinon boono kechemmocho shalligichitone. Beere hille wulleenona kechi goofe qeejjo ebommono gawaatiye iqqe uumiye shuune kechi kereeno genne Seble Wodaajji shafiro indittinona ubbe kitaamite macco bi kitaamiton xallayemmona digene yechiye shuunoch kuphimmone itone. Genne Seble daakkona Bongi katamoch kotteti katame xallittinon quye shafiro genno gurmaashena'ona ubbe maccena'on gogim hinnona shabaat shabaattona kuphita dabbiyemmo tunon biritone. Ebi shafiroch daneti katame beyechina'o boono qoodonam katame xallittinon quyoch shuune beet shuuno toococh bi beddemmoch boono qoodon kechemmo boono tunon gettitete. Bongi katamoch kotteti katame xallittinon quye shafiroch woraafe katame uumiyona konstrakshine beere yaabechina'o, qoppechina'o, katame xallittine diiddaarena'ona ebommono katame beyechina'o danetete. Maachi mooshe ministereno Ambaasaadder Taayye Atsqesillaase Alshabaabina shaggit miixona boochi waayet ayinoon gettitone. Ambaasaadder Taayye boo beshit ayine wochoona hukkech guuphoona miixe shaggi naboona ashi kashe beshoona ache miixoona ooget ayino waayeto tunoono biritone. Tophiye taatoona macco ebommono boo shigoona waayet ooge ayinoon Somaale taatoona maccochi birit ministereno hereche doye tommooch beet wottaddare mekonninna'o tommooch hallet miixo hukke shuriyoone itone. Somaale diggittinoon gogoona xiishiyoch Tophiye bi iibaariyoon kuphi dabbiyemmi tunoon bo ayine wochoona bo beshiyoon maachi mooshe ministero kichit qiho malletehe. Haanoon daneto Tophiye haane gaaxoochene. Shuchet no adde dabbechina'ot, Kafi televizhinoche hanachish qannit goore haanena'ot toosh dabbibe hechit na'on shaayete. Haanena'on giddiyona Tsiyon Taaddele ago geddet. Echet no adde qannayena'ona tookki digge ago.